Pakjavalen dikutne, šukar tumaro dive, dive beršenge, nek ovel amenge amaro dive, 8. april, o sunaleskoro dive e Romengoro, ko sahno sunal dive, savo so kuvela jekh zoralo pečati ki amari majnili istorija, dive kana slučisalilo o prvo kongresi ko London, 1971. berš, kaj odolea čhivgja pes o pečati bašo romano identiteti, angja pes but važna odluke. Akava dive valjani te sarinen svako Rom ko piro kher, em te bičhalel jekh mesaži kaj amen o Roma siem sa panda em panda dživde. Sar so sine amen haljardo ko internet portali 24 Vakti, ka ovel amen šajdipe te kera lafi, slobodno te vakera e edinstveno dživde manušea, savo so konstruiringja akava dive, 8. april, ko 1971. berš. O manuš savo so sine prisutno ko kongres, em savo so sine o jekh taro najbare inicijatorja bašo odova. Sigurno pučena tumen soske slavinaja amen o 8. april, 8. april, sarine mangena te džanen so tali pričina, me gndinava kaj but džene džanena soj pričina. Bašo odova najšukare odgovor ili dževapi ka del amen o manuš so sine prisutno odote. O manuš savo so formiringja akava. Manušeske savo so valjani te vakera, te ovel sasto vesto em panda but berša čhivdo, soske gndinava kaj tumen džanena so slučisalilo ko 8. april, ama akava manuš, savo so tumen, isi tumen šajdipe te dikhen le akana, pakjan man kaj ov tano o sebepi em panda but javera manuša, sar so, jašinalipaske nane paši amende, ama ov tano sa panda dživdo, em ov te vakerel amenge soske kergja pes ko 8. april. Rajo Gratan Pukson, šukar tiro dive, dive beršenge, bahtalo 8. april. Bahtalo amaro dive. Isi te phenav kaj šukar kaj isi amen 8 aprili, sa simbol amaro emancipacija, ama avdive si poparo, amari situacija si popari, em odoleske isi amen trubolimen te keres so šaj te keres e manušenge. Em me ni džanav so te phenav više, soske me akana sijum po puro, 81 berš. Sas man bari operacija ko ilo, isi man kancer, a pala dživdo sijum. Em ko miro situacija, me dikhav miri buti, nane samo te vakerav so si šukar, a te phenav so si nane šukar, em te dav kritika bašo amari organizacija avdive. Šaj li te vakeren amenge, Rajo Gratan, dena tumen godi sa panda i kerela tumen tumaro sastipe, soske voopšto sine o prvo kongres ko London 1971. berš? So sine i karana so kedingen tumen, koj kedingen tumen, ko save uslovija, ko save šartija kedingen? Aha, okej. Angleder, 5 berš angleo kongreso, me našlum ki Irlandija, soske ni manglum te džav askeri, protiv maribe, I am against war, mangav mir. Em ote arakhlum maj čororo pirutnen, pirgjum lenca. Avilo mange jekh berš o Vajda Vojvod, taro Parizi, so keda o angluni organizacija, Communauté Mondiale Gitane, em ov phenda mange dali šaj te keras amen asavka pobari organizacija, pobari strategija, hem te ovel amen asavka kongreso. Em iringjum mange ki Engleska. Prvo stepenica sine te keras o Gypsy Council. Em ko 71., 71., kedingjum amen o prvo kongreso. Koj sien sine? Aha, ka phenav tuke. Ka phenav tuke, prvo, i Evropa sine čhindi duj kotorende. Me geljum angleder ki Čehoslovakija. Arakhlum ote o doktor Jansi Bula, lafi kedjum lesa bašo kongreso. Em hari po hari, stepenica po stepenica, ulo o šajbe te kedas amen ano London. Kedingjum amen. Arakhlum jekh privatno, jekh tikno škola. Kedjum kontakti, na primer, Faik Abdi, Faik Abdi sasa koordinacija amensa. O Faik Abdi sine prisutno ko prvo kongreso. Ov šunda taro Parizi bašo kongreso, sigurno. O Žako Jovanović člas ano Parizi. Ov sas but važno bašo kongreso. O Vanko Ruda, jekh Francuzo, ov si baro aktivisti adava vakti. Em hari po hari, alo o šajbe te keres o kongreso. Koj sine o Slobodan Berberski? O Slobodan Berberski, i kado sas, o akado, taro Beograd. Ni pindžagjum le me, ali duride šunava kaj sas ko Centralno komite Komunist partija, Liga Komunisti Jugoslavija. But gođave manuš, em pale dekana me avelum ki Šutka, sa džanes, ki Jugoslavija bešlum štar, panč berš. O pučipe sed bašo amaro status, em o Berberski ses maj upruno manuš, o aktivisti, so rodindas amen status sa narodo. Ali na arakhlesla. Sas amen status samo sa etnička grupa, šaj džanes. Ali palo kongreso, amen vazdingjum o Romano Bajraku, prvo puti, ki Šutka. Gelim ko Beograd, sas amen mitingu, na primer, ki indijsko ambasador. Jekh but lačho diplomat, o Aleš Bebler, jugoslovensko diplomat, so sine Aleš Bebler, roz Ljubljana, roz Ljubljana. Ov sine amaro delegato, čaperava amaro jugoslovensko delegato ko UNO, em ov mangla ta anel amen upra dži ko Kardeljo, Edvard Kardeljo. Šaj mi na mengeraja o, soske kedingen tumen, so sine i karana? Dobro, kali sine bari diskriminacija. Soske kedingen tumen, pošto akava ki istorija ačhola sar važno datumi. Dali sine potreba te keden tumen? Oh, ja. Amen. Ko adava vakti dikhlum kaj sas amen baro pharipe taro Holokaust. Niko ni džanel kozom džene mudadile. Me phendžum akveš miliona, isi vakerena 1 miliona Roma mudadile ko Holokaust. Pale o maribe sar ine ko dar, naj amen nisavo identiteto, Cigani, Gypsy, Cigojna, so. But diskriminacija, but pharipe, but čororipe. Odoleske kedindžum amen. Kozom džene sien sine sana sa grupno? Okej, okej, manglum te phena prvo. O Vajda Vojvod, so avili mange ki Irlandija, ov rodela Romanistan. Romanistan, znači romano them. Ali amen, ko kongreso, kaj dikhlum i politik so sas, baši komunistička kotor, a zapadno, našti te vazda asavko pučipe. O Vajda, te lel reparacija tari Germanija, te kerel jekh Romanistan. Lačho, lačho. Ali o kongreso phende našti akana te vazdav asavko pučipe, nane realno. Ako sas man jekh sastanak ki amende ko London, ko Indiako ambasador, te pučav olendar oficialno taro kongreso, dali šaj i India te arakhel asavko fundo bašo reparacija, em olen, olesa, fundensa te ker, šaj te ker si ili amen asavko štab, te kersa amen government, faktično. Ali naj sas realno, me phenava akana. Ko miro gindipe o pandžto kongreso so kedinda pe ani Praha, phendas amen sijum narod bi teritorija, bi puvjakro narod. Realno politika. To bi si so i amaro drom avdija dži akana. Ko jekh lafi keribe, jekh intervju, so sine amen mande hem tute, bašo spisanie Roma Index, vakergjan kaj kana kergjen tumen o kongreso taro 5-to dži ko 8-to aprilo, ko London, sien sine garavutneste. Kaj niko na džanela ko savo than kerena o kongreso. Ša, ša, va, va, va. Šaj te vakera amen maj but bašo dova. Va. Kana avelum pa o proletari Irska, ano vurdon. Pidžum vurdonesa. Okej. Arakhlum jekh than pašo London, em odma avena milicija, tradena amen gav gavestar. Opasno situacija. Odoleske kana kedin pe o kongreso, sas but opozicija, koga opozicija sine. Sine but diskriminacija. Ušteno manuša te tradena amen. Odoleske tajna. Garavdo, garavdo i buti kaj kedas amen ani škola odote. Akal sas i situacija. Na. Znači, na mukhena tumen sine te organizirinen tumen. I buti sas garavdi, a kana putadžum o kongreso, avilo dosta žurnalistora. No sas, okej. Ali dži ko posledno minuto, trebul sas te garavav i buti. Ko prvo kongres sine tumen hem prezidenti, predstavniko tari Indija. Hem ko anglune kongres so sine, ali sine tumen kaj musafiri, ja tumen gelen ki Indira Gandhi. Ko adava vreme sine vakerdo kaj amen sijam Roma tari Indija, hem sine šajpe Indija te priznajnel amen sar lakoro narodo. Sar ačhova sine adava status ko adava vreme? Okej. Sas samo jekh dženo so avilo ko kongreso baši Indija. Ov sas o Virendra Rishi, W. R. Rishi, W. R. Rishi, dad taro avdijeskoro Virendra Rishi, leskoro dad. Ov avilo ko kongreso bi oficialno, ali sas le buti sar diplomato ko Indiakro ambasador ko London, ko ambasador ko London. Avilo bi oficialno. A ov phenda te keras simbolično jekhipe Indiasa, te thovas ko bajrako o točako, o lolo točako. Čakra, i čakra so si ki India, bajrako te ovel sar amaro. Akal kedžum amen. Pale de, pale, pale šov efta berš, ov, o Virendra, sas le ko godi te kerel festivali ki India. Festivali. Bešela ando Chandigarh ov, hem kedinda o prvo maškar temengo romano festivali ano Chandigarh. Hem ote čače avilo Indira Gandhi, avili Indira Gandhi. Ali te phenav tuke pravo, i Indija na mangel te mešinel ki politika, a ko kulturno plani šukar. Znači, amari kultura šukar, baši čhib, bašo jekhipe. Oj vakerel kaj amen sim e čhavore indijakre. Indijakre čhavore. Dži kot, dži akate oj geli amenca. A ki politika na mangla te mešinel but. Em sine li šajpe te priznajnela? Situacija, dži avdi si situacija. Indija ni mangel te kerel but amenca baši politika, ali ko kulturno plan džala haričko po haričko angle. Znači, na sine šajpe Indija te priznajnela amen sar narodo. Baro pučipe. I Indija, dikhel kaj amen ikliljum tar Indija. Baši diplomacija avdie amen rodasa te avel, te dikhen amen sa indijakre manuša, ali formalno našti jekh Rom, ki Indija te lel, te avel dizutno ki Indija. Aba našti, šaj niko ni mangel, hari mangeš kam, niko na ka mangel te džal ki Indija, ali formalno našti te džal te, em te lel dizutno, dizutnipe ki Indija. Ali, na primer, avdive si amen, sa te phenav tuke, dikhen o romano narodno dive, dikhel 8 aprili, i Bandžara, so si bari, baro, baro narod, ka phenav etnička grupa, ka phenav narod, but manuša si o Bandžara. Von mangen te kiten amenca. Roma, isi Roma Bandžara Federacija, na primer, ki Indija kana. Sa bari šundžum lenda, bašo 8 aprili. Znači, ki Indija da slavinena 8 aprili akana. Jekh duj organizacija slavinena, so kerela o država na džanava. I bašo Murci, me ka te phenav, nani šukar politika leskri, soske ov kerel bašo Hinduzi, a bašo muslimanora, protiv si ov. Nani amal e muslimanenca. Šaj li te vakerea amenge, Rajo Gratan, ko 8 april, ko adava prvo kongreso, save importantna decizie angje pe baši nevi istorija e Romenge. Baši soske slavinela pe sa kava. Znači, bašo amaro bajrako, sar angja pe so bajrako, sar angja pe i himna. Adala decizie, šaj li te vakerea amenge, sar angja pe, kotar sine ideja, Dželem, dželem te ovel amari himna. Kotar sine ideja o bajrako te ovel asavko. Ok. Me phenđum hački bašo bajrako, kaj o diplomato tari Indija, kedas amen te ova so o bajrako te avel upro leske čakra. Baši himna, i buti sine taro Žarko Jovanović Jagdino. So sine baro muzikant. Avilo ko kongreso. Amen sidinđum taro kongreso te džal ko Birmingham. Kaj mudadile trine čhaven, tikne čhavoren, mule, ko drom, kaj phabilo jekh vurdon. Amen keđum, geljum, te keras baro protesto, ko baraka ki milicija stanica, keđum gužva ki stanica, te keras protesto, ko drom, andre ko autobus, o Žarko hramosada nevi lafora, bašo Dželem, dželem, te avel amaro himna, akal iklilo amaro himna. Znači, isi prikazna posebno baši Dželem, dželem, sar so vakergjan, te haljoven amare da dikhutne. Trin čhave ko avtobusi sine mudarde. Trin čhave sine. Trin čhave. Mudadile. O Žarko Jovanović sebepi odoja slučka hramongja i gili Dželem, dželem. Va, akal sine. Va. Amen tadađum ki livadi, kediđum amen ki livadi, ako te dikljan i fotografia, hem gilađum Dželem, dželem, sa protesto, ki diz Birmingham, pašo diz Birmingham, bašo dava mudaripe. Hem me mangav te dikhav asavka protesto avdive. Me dikhav but konferencija, but lafi, but memorandum, akcija hari. Trubal amen asavka sila te das amen. Ni trubal samo lafi, trubal kašta. Me siem asavka manuš. Okej. Šaj li te vakeren amenge soske, so značinela amaro romano bajrako? Soske upre si vunato, tele si hara, e maškaripe si i rota, i čakra. Isi pure manuša so džanen pošukar mandar, ali šaj te phenav upre si, sar te vakerav pe, o plavo, nubija sar vakerav pe, hem o zeleno si i phuv. Maškar si akal. Angle dujto maripe, dujto svetsko maripe, sine asavka bajrako, samo plavo hem zeleno. E bojenca. A bizo pečako. O bizo čakra. Aha, znači, mangea te vakere kaj anglal akava bajrako. Aha. Sine amen bajrako, samo sine plavo hem zeleno bizo čakra. Va. Ov ajde kana avilo mange ki Irska, 10 berš angleder, angleo kongreso, ov anda jekh asavko bajrako, samo plavo, zeleno. Akal. A soske čhigen i čakra? Soske? Ili? Oja, mo pučibe si, soske čhigen i čakra, zarad o pašipe Indijaja? Baš Indija. Ba, baš Indija. Piribe, šaj te vakeres, amaro jekhipe, kaj si 12 kotora, te aven ko jekh, hem bašo o piribe. Hem bašo simbol, simbol sa Ashok Chakra. Dava si baro simbol tari Indija. Hem odova so mangaja te vakera le, panda jekh decizija angen, više ma te upotrebinol pe o lafi cigan ili džipsi, tuku te upotrebinol pe o lafi Rom. Sar ačhikja adaja decizija, soske? Ja, amen manglum te kosav džipsi, sigojna, sigani, asingani, javer, žitan. Te ovel o anav Rom, sa čačuno anav, kaj isi la respekt. Akal sa sine valjani, te vakeres. Soske, na primer, ki midija, ano London, isi hramol džipsi, a ko tikne bukva. G ko tikno bukva, džipsi. But holjandžum. Manglum akana, pale berš, ko berš, te avel Rom. Avdive Roma. Indžarena Romen. Isi me pučibe, sebepi adava vakti, sine li jekhipe maškar tumende, ili sine li tumen bari zor maškar tumende, te den tumen arka, sa o Roma, save so sine ko adava vakti sar organizatorja. Sebepi so akana sarine vakeraja kaj valjani te ovel jekh, te ovel amen jekhipe, ama si amen poviše grupacije. Ko adava vakti, sine tumen li grupacije ili sien sine sarine ko jekh, hem odoleske uspengjen? A, prvo, trebul te džanel pe kaj sine ki sasti Evropa samo salde 12 organizacija. Kaj akana si 500 mile organizacija. Odoleske poloke sas te kedes amen ko jekh. Ama o Roma, so avile taro istočno Evropa, sasan aver dikhibe amendar. Amen sine maj but pirutne. Amen panda pirasa vurdonensa, grastensa, okay? Em oven pena, ovon delegatja tari Čekoslovakija, na primer, vakerena soske tumen pirena pale, trebul te ačhoven o piribe, hem te džan ki škola, te oven normalno manuša. Ali amen pena na, amen pirasa soske akal si amen amari emancipacija si ko drom. Emancipacija nane ki fabrika, nane ki diz, nane telalo gadžikano paripe. Oda sasa dosta diskusija akal. Dosta diskusija. Dosta frakcija šaj, ali sasa šukar atmosfera. Pralikano atmosfera. A, adava kongres organiziringja le i Romani Internacionalno Unija. Posle adava sine but javera kongresija, em jekh taro maj zoralo kongresi, o štarto jako kongresi, kana tumen angjen thaj decizija baši istemalkeribe. Na, o čačipe si o prvo kongreso, kedas oficijalno o komiteto taro Parizi, em o Gypsy Council, amen kedžum sar gazda, amen primingjum e manušen, amen kedžum o than, amen kedžum sosa habe pibe, amaro buti sine o Gypsy Council. Oficijalno autoriteto sine taro Paris, Pariziakro komiteto. O angluno maškarthemengo romano komiteto. Šaj li te vakere amenge sar angja pi decizija bašo istemalkeribe i romani čhib. Soske isi amen ververikane istemalkeribe romane čhibjake ko sa o sumnal. Si. Soske but manuša različno kerena romane lafi ko sa o thema? Pa, si razne dialektora, ali but problemo. Soske kana si amen interneto, amen but mešinasa amare čhibensa, dialektorensa, hem, šaj, stepenica po stepenica, avela ko standardni čhib, šaj te iklol taro amaro diskusija akana ko interneto, na primer, sar amen keras lafi akana. Prajo Gratan, isi me pučibe, tu sigurno dikhea sar tani situacija akana ko sahno sumnal. Angleder vakergjan, tegani isi 12 organizacija, akana isi preder taro 500 mile organizacije. Wow. Sar dikhea tu akaja, sar dikhea akanutni situacija ki sahni Evropa e Romengi? Isi li sukcesi? Dali tumari cel sine tumen ki gand, o 1971 berš. Hari po hari reagirina. Isi li panda diskriminacija? Isi, isi. Po paro. Sar dikhea tumen i situacija e Romengiri akana? Okej. Angle 50 berš, ako milicija kavesta, po ni avile puštenca, puškarenca, znači, sa te vakerav ki čhib akana. Avdive o milicija si po pare, isi len pištoli, isi len kašta, isi len uniforma, isi len, sa te vakerav pe adava shield, amen vakerena sa, te khuven amen. Angleder sasa, amen uštilum, amen mangjum e milicijanca. To me geljum trin štar puti ko zatvor, paš adava. Avdive so šaj te keres amen, kana si asavka sila? Me muklum o Iaru, 10 berš, te kerav salde, te arakhav jekh gav, Dale Farm. Ano Dale Farm sine mile pirutne, Roma, em pirutne. Kedžum baro blokada, amen kedžum blokada, defense, sa te phena defensa. Blokada kergjum. Pasingjum. Nai man lafi te phenav tuki šukar. Ali kana avile milicija. Kozom zor. Kozom sila. Bilensa te marena men. Te khuvene čhaven. Te angle 50 džene gele odma ko zatvor. Kozom khera, 100 khera tharde. Savo berš si akava? Akana angle 10 berš, samo. Angle 10 berš sine. Angle 10. O gav rumimo sine. Faktično. A me avilum paple ki ko, te avav dženo ano Iaru, em akana sium ko kabineto, me sium mai purano aktivisto ko kabineto, šaj te phenav. Ali me dikhava kaj nai amen kapaciteto, valjani te keres amen panda jek, o jubili kongreso, avutno berš, to avelas o kongreso putardo sarinenge, to vel po demokratično, em akal ti dekesa savka, o me mangav, odoleske avilum šefi bašo demokracija. Soske amen, prvo kongreso, sa te phenav, avile 70 džene, delegatora, tikne, bare, em glasingjum 80 džene, savka, dikhava kana nai sas amen nisave demokracija, demokracija nai sas amen. Ama i tehnologija dela amen akana avdives o šajbe, sako Rom, sako Romni, so isi len e-mailo, nani but džene šaj, ali von so isi len e-mailo, votora. Em odoleski dogovingjum te keres amen asavko alosaribe, izbor, ki električno komputer, to lično alosaribe. Em, akal ka keres amen, ako me sim panda ote. Ne sar, Rajo Gratan, isi ma čuvstvo deka but sporo dvižinaja amen ko procesija sar so slučinena pes ko celo sveto. Na primer, but Roma si majpalune ko sikujbe, but Roma si majpalune ko bukarnipe. Situacija amare sastipaja nane šukare. But Roma si avrijal ko droma. But Roma si čorole. So i odova generalno, znači, poraka tuki šele dži sarinende so valjani te kera? Preska vakergjan deka but lafi na valjani te keren, valjani te keren pes akcije, agjaar vakerindoj telesko, so valjani te kera? Pa me sako dive kana uštava, em uštava rano, me pučav man isto pučipe. So šaj te keres amen akana? Kana von voden bare silama protesti, panden e kampinga. Akana, na primer, ki Italija kana, o droma si pandle ko kampini. Nai te han, našti kloven, našti džan ko supermarket, nai len draba, nai len kanči, em so džanav, panda jekh kurko but džene šaj te meren. Akava si opasno situacija. So te keras amen? Ama o iaro kedas akana jekh štab, mangel but te kerel, ali nai amen kapaciteto, trubul amen, me pišingjum avdive ko Facebook, kaj trubul amen armija, trubul amen askera, aktivistora sar askera. Na te kerav me bašo mir. Ali ako amen na keresa protivo, niko na ka šunen amendar. Peticija, konferencija, lafe, sa si džabe. Trubul gužva. Trubul protesta. Trubul demonstracija. Okej. E, rajo Gratan, sijam li amen spremna o Roma te kera odova? Sijam li amen spremna te kera amen gužva, te kera protestija? Isi. Te sikava amari sila. Va, but terne manglet ikloven akana. Amen sas amen plani te keras koordinacija avdi 8 aprili, te keras jekh baro uštiben, ama akana o nasvalipe čhinda asavka buti, našti te keras asavka buti akana. Ali avutno berš, ali kana si šaj, mora. Odoleske me phenav me amalenge, dži o Zoran Dimov, te putras o vudar o IRS-koro, te primenen but terne manušen, aktivistora so mangen te aven, em te keren asavka gužva. Diplomatsko plani, ako manges, ke diplomacija, ali me phenav akcija, te keras amen protestora trubul. Em diplomatsko, em protestora. Paralelno. Šaj li te vakere mange iskreno, pošto dik tu vakergjan ko tiro lafekeribe kaj tumen sien sine ko phanlipe, sien sine ko zatvor. Dali tiro gandipe, tiro mislibe, dali i akanutni generacija tani spremno te kerel asavke žrtve? Pošto amen sijam svesna deka, sar tu so vakere, em amare gledačija da tu sine amenge, deka valjani te kheda amen, te kera protestija, te vaza amaro glaso, te kera jekh uštibe. Numaj dali gandinea kaj amen isi dar, kaj amen daraja ma te phanljova, kaj amen na sijam spremna vašo Isi manuš so si spremno. Ako si amen 10 miliona džene ki Evropa, ako si 12 miliona džena ki Evropa Roma, so isi 100 mile terne, so isi len ko godi te vazden, te ušten. 100 mile dosta. Ako o gadžo dikhel, ko sako diz uštena 100, 200, 500 džene, keren, mirno ako manges, mirno demonstracija, ali organizimo. But šukar koordinacija trubul amen maškar amen. Ko jekh dive, bile 8 aprili, bile 2 avgusti, te ušten ko jekh dive, te sikhen e gadžen, kaj amen sim ko jekh godi, kaj amen sim ko jekh plani, jekh programo, kaj si amen jekh apel. Ko miro kontino, ka avel rezultate odotar. Ka avel rezultato. Isi so phenes, isi pasivno, isi pasivno, isi dar, ali ako si maškar amare 10 mile o džena, 100 mile terne, so si spremno te ušten, hem me verujnava kaj isi, šaj te keras asavka buti. Rajo Gratan, dengjan amen but šuže lafija, dengjan amen but šuži godi, sar valjani angleder te dža. Akate isi amen but komentarija taro manuša, vakerena deka valjani te kera demonstracije, bahtakerena o aprilo, vakerena svaka čast akale lafenge. Me samo te vakerav deka tu sian o Gratan Pukson, savo so isi tut hem familija akate ki Šutka. But džene pendžarena tut tari Šutka so Niki stravi Šutka, but mangav. Me dikhljum te merav ki Šutka, ali pali našljum soske Jugoslavija tradindas man. Ki beš, ko pasoši, lolo pečato, dža tuke. Tradindas man i Jugoslavija. Me gelem ki Grcija. Soske paldingja tut? Sostar? A, šaj, pašo pajrako, kaj sim sine o generalno sekretar taro IRU, akal. Aha. Šaj li te vakere amenge savo sine o učestvo e Abdi Faikoskoro, o Šaip Jusuf, o Trajko, ko kongresija. Ja. Sar ola pridonesinge? O Šaban Ilijas, O Šaban Ilijas. Šaip Jusuf ko dujto kongreso, Faik ko prvo kongreso. Dosta manuša, va. Tari Šutka. Tari Šutka, Faik Abdi korkoro avilo ko angluno kongreso. A ko dujto kongreso avilo o Šaip Jusuf, o Šaban Ilijas. Na pučene, ali šukar aktivistora. O Faik Abdi manglas te kel jek Evropakro politično partija, marksisto partija, socialistisko partija, i sasti Evropa, ni kledas, ali amen kerdžum but lafi te avel asavka. A me ni dženav avdje dali o IRU si nesavo, so tumen vakren ONG, ili partija, so si, pučelpe. Savo si tiro gndipe bašo akanutne romane političarja, na salde ki Makedonija. Ki Makedonija isi amen 10 političko partije, ki Srbija isi amen isto agjaar deputatija. A Kosovo isi amen, ki Hrvatska isi amen pratenikija. Savo si tiro gndipe taro akanutne političarja. Kozom ola kerena šukar buti, ja na kerena šukar buti. Na dženav, me šungjum taro Osman Balić, taro Niš, me bešlum jek berš ko Niš. Hem ov mangel te kedel sare partija ki Srbija te aven ko jek godi, na dženav dali šaj. Isi amen akana panč džene ko Evropsko parlament, jek si i Livija Jaroka. Livija Jaroka. But manuša ni mangen la, soske lako fašistko partija si. Ali oj mangel te kedel e panč dženen, panč delegatoren, ko jek godi te aven, te kren kanši inicijativi. Sas ano Istanbul, angle nekobor berša, jek kedipe, jek konferencija, bešibe. Te keden ko jek sa amare delegato so si ki parlament, ki Hrvatska, ki Srbija, ki Makedonija, bila, ki Francija, ki Španija, te keden len ko jek parlamentora delegato te aven jek organizacija, ali šukar inicijativa, ideja, peli, ni, naj sas baro rezultati od toga. Soske? Savore mangen te keren jekipe, ali trebul but profesionalno godi. Ni trebul te penel tu san maro amal, maro pral, trebul profesionalno. Te keras amen kolegija, maškar amen. Te avel amen jek šukar programo, na primer, trebul i IRU, penel te kerel revizija bašo statutja, te avel po demokratično, te avel po putado, sastipe, ka keras amen. Sastipe, avutno berš, ka keras o jubili kongreso, 50 berš pal o angluno kongreso, te avel o jubili kongreso putado, demokratično, koncepcija, inspiracija, akal trebul amen. Ko agor ma te ačhavav tut but, šaj li te vakere amenge jek apeli, jek mesažo, dži ko sa o Roma, ko sasto sumnal, save so ka dikhena kaja emisija, pošto čitinava deka but džene dikhena tut ko momenti, pozdravinena tut, hem tari celo Evropa, tari Belgija, tari Kosova, isto agjaar i gledačija, hem pozdravinena tut, hem dikhena tut. A but džene ka lena kaja emisija, hem ka šunen la, hem ka pišinen peske but informacija tutar. Soske akava intervju tuja si but značajno. Šaj li te vakere amenge savo si tiro apeli, tiro mesažo, ko akava maškardžianesko dive e Romengo, oftoto april? Phenava bašo akta prvo punkta, prvo punkta. Amaro dive, a dive si romano themesko dive, nani internacionalno. O internacionalno ko miro godi čorel, hem peljarel amaro inspiracija taro prvo kongreso. Romano themesko dive. Dava trubul amen ko vast. Akana ka vakerav sarenge samo te arakhen pe khere, kaj si amen dava baro nasvalipe. A duride, kana si spremno, kana si amen šansi, kana o šajbe, te das amaro godi, te kides amen, nani te kides amen ko jekh than, našti te kides amen Romanistan, ali o internacionalno interneto dela amen šajbe te kides virtualno Romanistan. Virtualno Romanistan si amaro. Znači, gotovo si, isi amen asavka. Em akal, me ko gindipe džanav kaj o romano narodo nikada ka merel. Ni taro climate change, taro, sar tumen vakeren, taro nasvalipe, taro opasno diskriminacija, mudaripe, o narodo ka džal angle, ama trubul amen nesavo pošukar reprezentacija. Ki politika amen sim but slabo, ki akana. Ali kaj si amen 20 miliona džene, isi amen o potencijalno, sar aver narodo, aver narodo. Te las amen amaro than ano UNO. Te aves, amen te las amaro than ko familijano ljumnjako narodo. Te aves jekh olenca. Te oves sasto, Rajo Gratan, baše tire šukar lafija, dengjan amen godi but, te ove amenge sasto vesto panda but berša dživdo, soske tiri eksperiencija, tiro iskustvo, šaj te del amen drom, sar valjani te džal pe poangle, em te kerel pe silno čačikano progresi. Ov sasto, ama o čačipe si naj sa man but berš akana, ka merav panda duj berš, ka merav. I buti si tumende ko vast, e ternenge ko vast si i buti. A nani loki buti. Našti so phenava lafi, trubul aktivi. Te džanen, te ušten, te keren, te roden. Okay. Te oves sasto. Oven tumen saste. Pakivalen dikhutne, odova sine o lafikeribe amare misafirea, sar so vakergjam, ekskluzivno gosti, edinstveno ko internet portali 24 vakti, manuš savo so sine jekh taro džene, save so čhivgje o pečat tari ponevi istorija e Romenge, manuš savo so organiziringja, sine inicijatori te organizirinel pe o prvo romano kongresi, kote so angje pe o trin važna odluke, o romano bajrako, i gili Dželem dželem, hem ko than e naziveske cigan ili džipsi, te vikinen amen Roma hem Romi ko celo sveto. Odova sine o lafikeribe Rajo Gratan Puksonea, akava intervju ka ačhovel ko 24 vakti, koj so mangela te dikhel le, neka dikhel le, šerinen o video, soske dobingjen but šukar informacije, dobingjen but šukar, but bari motivacija, sar valjani te dža poangle. Te oven saste panda jekh puti, dikha amen ki naredno prilika, bute beršenge, bahtalo oftoto ap.